Jankor na podzim. No toż mōmy ci już podzim cołkōm fresōm. Gryfnie ci to nasztyflali kejsik we naszym chorzowskim Józefkowym Orymusie, iże listopad to je taki miesiōnc, taki czas gawcynio, zaziranio. Niyftorzy kukajōm na kirchhof, coby chociŏż na chwilka wrōcić sie do tych, kerzy sam znojdli ôddychniyncie, i to ci je gawcynie do zadku, do tych chwilkōw, do tych lŏt zwiekowanych ze tymi, kerych my mieli i durch mōmy radzi, do tych dni a tydni, kere sie już nazŏd niy wrōcōm. I tyż ci wteda czowiek medikuje, iże i na mie przijdzie dran, i jŏ tam ślegna, i możno tyż mie ftosi świycka blyndnie. A to ci już je genau kukanie do przodku, do tego, co dopiyro bydzie, co jeszcze trza zbajslować dlŏ sia, dlŏ familije i inkszych ludzi, i coby sie na mie Pōnbōczek za te pora lŏt żywota niy gorszył. Tak ci je tyn listopad i taki ci je jankor na podzim. Niyftorymu to drugda i płaczki ze ślypiōw na lica skapnōm, sznuptychla sie zmokrzy, kej sie ino spōmni starzikōw, ôjcōw, przŏcieli, kerzy tyż tak przodzi kejsik medikowali, a kerych ci już z nami terŏzki niy ma. I dejcie pozōr, Wszyjskich Świyntych, Zaduszki już my mieli forbaj, kej nōm kozali fajrować Dziyń Niypodległości. Ja, ja, dobrze pisza, dobrze godōm, genau kozali. Niy godōm sam ô tych wszyjskich terŏzkich patronach dobryj zmiany, bo ôni majōm czamu fajrować. Dali ônym zwolŏ wyborcy, a jeszcze barżyj te, co do welōnku niy poszli, coby ściubili, habili, kaj we łōńskim roku napoczli fajrować, napoczli tym polskim landauerym lynkirować i lynkirować cołkim naszym gryfnym krajym. Godōm jednakowoż terŏzki ino ô nŏs, wszyjskich chorzowiŏkach, ô tych, kerzy mieli w życi tyranie pod roztomajte dynkmale, a nojbarżyj pod tego zgańbionego Ligonia, kole skalonego Badyhausu. Bo my, Polŏki, a i terŏzki Ślōnzoki tyż, jakoś niy poradzymy same ôd sia sie radować, ôdciepnōńć ôd sia cołkõ utropa i mierzōncka. Czegoś ci je nōm knap, niy mōmy ci już takij srogij uciechy, jak downij, jak ze starego piyrwyj. Podzim, Dziyń Niypodległości, siōmpi dyszcz ze śniygiym, dupny fajer, nale ino we Warszawie, pora zmarzniyntych borokōw, bezmać sōm take, wtore jeszcze ci Piłsudskigo niy przepōmnieli, a jŏ tycza, wystowōm przi ôknie, gawca sie na smyntŏrz przi Józefce i tak sie medikuja. Moja familijŏ, Kosmale, Sukienniki, Lebiody, Klajny, ôszczepniynte byli bele kaj, jedne byli ze Logewnik i Bytōnia, ze Lipinōw i Zobrza, jeszcze insze ôd starzikōw i staroszkōw trzimali sie starego Chorzowa, Maciejkowic, chyba i ô Michałkowice, Bańgōw, a Przełajka zahaczyli. Zawdy byli i festelnie sie tym asili Ślōnzokōma, żŏdnymi tam ptokōma abo krzokōma, nale richticznymi pniokōma, kerzy sie sam urodzili, sam wykopyrtli, sam sie wydowali i żynili, a jak pisoł mōj kamrat ze siedymnŏstki Władysław Żernik, metlanie sie we jejich żywot polskich lebo niymieckich beamtōw, polskij abo niymieckij władzy, snoszali genau tak, jak sie ściyrpi bajsniyncie koprucha lebo pōnbōczkowy dopust. Ino iże wszyjske ône, i terŏzki jŏ już tyż, byli za łycko Polŏkōma dlŏ Polŏkōw i za mało niymiecke dlŏ Niymcōw. Nale to ci już je blank inkszŏ pora galot. Ojgyn z Pniokōw.